Mas ke video, video ya. Ine, uy. Senter, senter, Pak. Tuyuh, senter. Tuyuh, tuyuh, tuyuh. Atasan, atasan ku ho. Ini banjir, i sawah ni umah ni banjir ini. Ini cerita. Mana kerja tidak men, pertama ini. Pukul 6 lagi grup kok. Mau grup sana. Wah,